Welcome back to my channel. Please like and subscribe. Mai, mi dang chong bai mi. Ni una re na khon na. Nga ang jan da lai thok khi mi du ni step. San thau de ra thok khi step. Tip sinu thok khi ai tæ. Mi da suk sang mi chong mai ru i bru ret wa ra o ra o lai khi. Manam yo khi la ta chong bai ha yung. Mun dang lai ya. Chiben. Tip kat munu lan tip. Ru lai ri ong ya tu wi wi. Amik beri rang ya kari ya ler ler na. Tip, kami yo enga ma. Tang thu um tip. Le khon ni, le khon. Le khon. Apa fi. Ru lai thu khi ya, em ha ya. Achwa, achwa. Em ha yo khi papa ma khon. Em ha, ma papa yo khi phi, yo ki thied ma mom, yo ki thied soi i em ha. Ti lai mi, u chong bai mi mo ngam ni. Lai ra, chinu lai thu khi ga. To, yo lai a, por chang thu a ka soi yo. Ste, ki chinu thu khi am tu. Ma khon em ha yo khi papa ma. Yo thied soi ki chibun ma khon. Bye bye ma, em ha yo khi papa ma khon. Hai papa. Papa. Hi, dang i tæ rang slap ko. Tip, chinu re slap u tu pa ho pujut, pujut ne. Tip, yo khi hu ga ma. Boi lai e. Le khon ne. Chong na ka yang pa pa. Pa si bedang po yo ap yo khi ma em ra ma. Mai do ban mi. Slap ko. Kam ni re slap ste yang. Sejek lu ka chis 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 chis. Hi. Tæ le yo phalai tæ dor mi ne. Phalai tu khi stu sa. Yung bru de. Em ha soi mo ka tu company jaki. Kanu tæ company cha. Tu la interview tu chwa. Tomat pa yo. Yo ani appointment yo. Tomat pa yo. Yo khi soi tu, khon. De la. Da yo khi papa, da yo papa thied bam. Do 7000 i wet, kmen sang wa le. Jani kama. Lengu wan me tu re. Lala ne. I dang kmen ri mu khon. Ya khi papa mu, ya thied ma mom si bon mu khon. Ila sa yo, sa si yo ha da. Da kmen ka 7000 i bet. Ma ong kam li bru yong 50 chi pnai, 50000 chi pnai na wa yo hoi. 7000 i bet ta kmen sang mi le. Yap tæ yo ya le ta kmen ya. Da la yo khi e re. 7000 chi pnai le da hun ya. Ai le wan wa. Kum kmen ka tæ sang la kwa sang ko le yo suk sang ko yung bru. Tæ ha wa biang ha yung da kam nu dam yo suk, 7000 ta bi bam. Kadang yo suk wa yung iwi, ha da le le le, kmen ram se ko. Kadang ya compare wa yung iwi. Da le le le, mse nga pha kmen re, i re hun me i kadang yo yung hun. Yo 7000 le, da ta bi yung hun, si bnai mu. Ni dei ho kawa, yo bang ma yung iwi. Tæ compare wa kawa iwi, yo tæ sna yung le mala so mala. Yo thied ki sofa, ki chuki, kiwa ar lak le lak. Yo compare wa ka yung iwi. Tæ da le le le, suk rem se yo. Sñiaw kwa si mi tæ de. To la yo dap ka tæ 7000 mi yo ya pa jani. Sinu la re be tum de. Ka cha la le. Be be de yam tu yo. Pa je yong iwi be. Chibet awan hi ko sa. Sla kre mo tu. Sinu be, khon i tu. Tang thiah ko. Sini, sini. Mas ko na yo. Mas tu na ya. Ti no ba ne? Sini. Tæ ta na da biang itu jan. Itu ni khon da thiah ka nang. Nang thiah ka. Tingal la em da. Da kmen hau lai ki u pip. E u pa yong yu mo pu biang pedak. Do nyau ja. Yong yu ha. Sien sam to pa ba wan. Kata khit nya ja ngan pia dan. Chi sngi chi sngi chi met chi met mo. Mo da pau mo itæ. Ala la. Ki di khon. Ada poi ki. Poi ki ba me ki nang khon. So. That is not good idea. Good. Bye bye bye. Ka soh i bel thir ni tha. E man, pynap u tu, yow pa ya. Boi chibet chipor e, ba hadien da duk i u lai. Ki nong ka ma tu li ki mai. Ni la ti um phi ji yow sa ni sa yow khon. Ti sa u pai phi nang khon yow phi bam. Look, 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 ni tin. Inside you. Ane dang ngali ki is yang suk sanga do ki is pa. Me ru. Dang ne de ro i vel. Tu that. I like your ki. Do are your ki lap jab do chik. When you kana la da yo sa ti so. Pien kam nu ne yung. Tip ya kam nu yung. Wa me le dang ne ki de sa suk ba boi di ni de. Tok sñiaw nga, kan nu tæ kong ki, lo ñiaw ja. Sñiaw im ye biang ye to, ye pedang. Kat wala la men ching hun, chan ya ni tu me ablai. Tu khon yo na men ching kyrmen ya nga. I'm sorry, khon. Ka kurim sang ka le yoh sang ka, kat klam le wa mngai, in yo, kat nui ni kmen u. Da poi phi. Le na. Tæ sñiaw nia, le bun kam ne da iste. Chok. Sñiaw nia, le bun kam. Ye bun kam ni, Pa. Awan tu kam ni, ha. Kam ni tiar, kam company ha. Pa chamba script. Kam ban ni. Ide yoh tæ tiar ni. Wan to school ra khon ti dai do i pelai. Itu se o ba i chibe. Tæ tu phi de cha. E cha ya ba da. Cha de chika. Kam kam. Wong ye abi de nong, sa ong ye ong sam kre ba me phi. Ni cha ta. Kñia mut phi u parom ya ngai tæ, ha chong phi. Mut u hung ma. Katu snem na ya cha, u khi ni de. Kan ni da yoh ni patan. Malik le da yoh bit ma tu ka char pan. Ye tu company mo da. Mari ngai ya u ma. Ma dum chwa. Pani khi ne dang, nia jar, nia dap, nia biang kan. Kamnu man ka jingim yong i katni no. Tæ ai nguh ya u Blai wa kyrkhu ne i do katni. Yoh la phi yoh ti ni khi. Ham sñiaw phær ne to. I man bru tæ, bun sien tæ u kwah ka yong i wi, katu tæ sñiaw thoh. To ym hoi u kwah yong i wi, lada i ye yai chah poi i kat wa mut i. Phær ra ka mate, iwa da dep tæ da dep. Kani man ka kam ka jingsneng ya phi. Wa tip wa sneng ya i khon. Kani chakhmat wa ym hoi u. Yow suk yow kwah i, yow em i wi ma jan yung jan sem. Tadi atæ le tu, tu ya le cha. Meli ya sa phi parom phi, tu ka lok kwah bha ko. U lai ki chini ong ko da yoh yung ko tæ, da kwah lai ki chum ka. Ele ka mam chwa ka pem yung pem sem le wan kli de. Kani ka siam suk na min em yung ne. Wan ki lo ka jor, no? Teste. Wan em stem. Tem ro. Tæ ban cha, tæ ban lu ban ne. Oh, stem. Chibet jan li thero. Yow swi nga nong u lai wan ki bru di thylli, yow chet ka di ja. Tæ papa i stu nong di yow chet de ba chet. Teste. Au khana i phi ko khon ka tæ. Phi bam ja di le. Nga bam de re da wa ni wa dep ma de ku blai de tiaru. Taya ko Assam. Ka i dor ki blai ra pon de. Da bam ja taya ka wai. Ni sñiaw nu wa ni da lo ne. Em ras da wan ngo, tibit le. Man phone nga le. Sñiaw, bes bes ka dam ngo ga, tibit le. Ih, ning ko khon da, bai. Madiwa, ya por na da. Wa la ke de ten. Teste, phi dem jo ya bi i de. Na wa yoh ki bi ni de. Tha ar sin ma le sin ya bi i. Au la ya ta. Ni mynta na ni dim chiti si. Tiar, ro, ro, lai. Lai mas nya, mas sa yung pa na. Ya, lai tæ. Ari, tæ lo hos phi. Tæ polo. Ari, da pha. Ile la kat tæ. Le no, sia. Nga ang jan lu ni smi po ne. Oi, salam ne, oi, ga dai tæ to. Him, chong phi ni to. Ing ala spe sa. Yung ste. Chong du phi ste. Emre, thiah, pi, pi, pi. Emre. Ile tu kurim na lai ko da. Emre chong lang ba ile. Pai nga na lo ki pai wan tæ. Ile pha lo kat tæ. Ki bas ta ba na ne. Ile pha. Ile mi ko nga jan mi po lang chia. Emre ai ka mi ni. Ile pha tæ. Lo bas ta. Tele. Chini ni tu ko ba bai. Em kwa da klam ke ba ya sñiaw. Tele la chitai nam tæ. Chini chong chitai. Chong tai kamra le. Ai pla dai lo. Wa yu ko bru cha jrong ko men war kha ya tangwa. Na po na po sa si tak tang dik tang da ta. Tele pa kana no. Anu de khana i pha. Ka ong i pha tu chwa mo kurim mo ko piang ko tok ne na ka kari na mo da de wi samen. Ama teng se na mem suk ko sro ma pha. Chrai mai tu wi. Wi tha lo dai. Tu pa ro mai pha tu an sa ko. Dada hi wi. Tu tu bru sa wi im wi ti hi pa ma ya do ku chitom ma wi ya tu kha ma wi la ya. Phi kan ni da yo sum da ni. Sa yu da sam la da yo biang da yo khan la da class ko da sa. Ta rap sa wi ma la da ku chitom. Do poi kan ni. Pa changa da ya tu na lang hir. Takat. Takat pha kat. To. Poi man sa tæ, i kyrdan i pha ya, to yoh phi ka ma se. Hoi pom du sien, du chi sien. U jia le, pa i le, le bu sien chem i kthang le. To poi no, ka ma kwah i. Ni doi la be, ha sang ni. Si bha sang a ya puri. Ka to ya klam le, o, mi chu ha u ya pa. Wei ong o hi bai. Wei ong o bai mlai hai. Jop ap u tæ wei ap ya ong kaliang. Ha, doi. Ei ngo o yoh plai. Wa dang ma ya nga, ei u skhet u nga to bru wa sniang thu nga. Han lam man no ka bru wa chit khlieh um sniang thu i klam. Mana pai pai ya cha pli ka long. Kamwa ong i kiwa ong, lada biang ka spah ka phaw le, hi mynsiem ka thang baroh i jait mut. Da ka thang lut ki. Ki klas ni, si bru de. Wei kmen, wei si no si i se. Amana i wei i cha. Boi tani tip hok lam le ono. Tæ poi chu ti kian. Lu ban le sa yung le na sa su de ha. Ta da la da. Kan ka sa ini le sa sini, ane itu. Yang sa dang kan da le sa pena. Em ben se. Ta da la khublei chibun ma sniang mo ma ya. Phi bra, sa bra chini sniang chini le. Tangwa bia tæ chu mo chu pyrkhat e bo. Bun pyrkhat yow lai phaw sniang si ra. Nga le yow suk i khmat o pai. Kam ni bun pyrkhat o. Kam ong le maya ya na du dang khian. La school le chi rum. Adu wa he le mem i lo le. Kam sniang kwah he o man ko kam ni da wa ma di mi di si ya. Ku ya wa ni. Khublei chibun i phi ki paralok kiwa peit ya kani video yong i hadooh kut. Nadooh katu ka bynta kawa nyngkong, bad sa kani ka bynta kawa ar. Khublei chibun i phi ya ka jingkyrchan yong phi ya i, da wa phi peit phi ya ka video, bad da wa phi like phi ya ka video, bad wa phi subscribe phi ya ka channel yong i. Khublei chibun.